Ko te akakotingaanga paruru raui, e ravenga teia ei paruru ia koe, toou ngutuare tangata, toou au taeake, te au aronga i te ngai angaanga, e tetai ua atu tangata i te pae ia koe, kia kore e tuia e te maki Koviti. No reira te ravenga paruru i tukuia ai, kia kore koe e piri ua atu ki tetai ua atu tangata i teia tuatau raui. Kia marama tatou e, ko te akakotingaanga paruru raui, e ravenga paruru teia i te akaateaanga i tetai ua atu tangata no tetai tuatau poto, ei paruru, ei akaiti, me kore, i te tamarie i te totoaanga o te maki Koviti, e ua ake, e totoa ake ki te Kuki Airani nei. E reo akamaroiroi teia kia tatou katoatoa te iti tangata, kia aru tatou i te akaueanga no te akakotingaanga paruru raui, no te mea, tei roto te reira i te akapapaanga akaueanga i roto i te au ture o te maki Koviti. Ka rauka ia koe te noo ki tetai ua atu ngutuare taau, me kare ta te kopu tangata i iki, inara i raro ake i te akatikaanga a Te Marae Ora. Ko tetai ua atu tangata e noo nei ki roto i teia ngutuare, ka o katoa aia ki roto i teia ngutuare raui akakotingaanga e 14 ra. Ka tukuia atu tetai reva rengarenga ki toou ngutuare, e ka aua katoa ia atu te reira ki te taura, me kare ki te ripene. Ka riro katoa teia akairo i te akapapu ki te oire tangata e, kua raui akakotingaia teia ngutuare tangata. Ka akamata toou 14 ra raui akakotingaanga i te ra e tae mai ai koe ki te Kuki Airani nei. Ka akamata te reira i te tuatau e takai mai ai koe ki runga i te ngai akatoanga pairere i Rarotonga nei. Teia te au ture o te akakotingaanga raui no te aronga tei noo i roto i teia tuatau. Te mea mua, ka anoanoia ratou, auraka ratou kia akaruke i to ratou ngutuare i roto i te reira tuatau, mari ua i raro ake i te ture tuanga o Te Marae Ora. Ko te rua, auraka kia tamanamanataia, me kore kia kiritiia te au akairo tei akatuia, me kore tei tukuia ei akakiteanga ki te tangata, te aronga tei rauiia i roto i to ratou ngutuare. Ko te toru, auraka tetai tangata i vao kia tapiri atu ki te aronga tei noo i roto i teia ngai raui, mei te 2 metera. E ko te a, auraka tetai au apinga kia akaateaia i roto i teia ngai raui, kia taokotai mai te aronga e raverave nei te akarakaraanga i to tatou kopapa. Kare o tetai ua atu tangata tikaanga i te tomo ki roto i te ngai raui akakotingaanga, mari ua e tikaanga to ratou tei orongaia e te Tekeretere o Te Marae Ora. I roto i teia tuatau, me kite tetai tangata e noo ana ki roto i te ngai raui akakotingaanga i tetai ua atu tangata ke, takake mei tetai opita o te tua paruru maki, e tomo ara ki roto i te ngai akakotingaanga paruru raui, taniuniu mai ki runga i teia numero tereponi 54 883. Ko tetai ua atu manga, vai, me kare vairakau te ka kaveia ki teia ngai raui akakotingaanga, kia akarukeia te reira ki te ngai tei akanoonooia i roto i teia ngai. Me aatiia te ture akakotingaanga paruru raui, ka akautungaia koe e 12 marama i roto i te are tapekaanga. Me kore, ka tamoniia koe e $10,000. Ka taru katoa ia atu koe ki roto i te akakotingaanga raui. Ka akatikaia koe kia tomo mai no roto mai i toou ngutuare ki vao, i roto ra oki i te kena o te akakotingaanga paruru raui. Ko toou akakotingaanga paruru raui, ko te kena ia o toou ngutuare, auraka ra koe kia topa ki vao ake i te reira. Ka akatikaia koe i te akaetaeta uaua, i roto ra oki i te kena o toou akakotingaanga paruru raui. Me tuia ake koe e te maki, me kore kare koe e meitaki roa ana, noo marie ua ki roto i toou ngai nooanga i roto i te raui. Akakite ki toou neti e akara ana ia koe. Me kore taniuniu atu i Te Marae Ora i runga i te numero 20066, me kore 0800 1801.